መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም ሙተቅብለትና። ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደም ቱ። ከክመ ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ ግብለት አፍሪቅያ ምስል ርኢስ ግብለት አፍሪቅያ ሴሪል ራማፎሳ ወሜርሓት ወውደራእ ድወል ሀድገ። ዲብ ዐድና ዛህረት ዐንበጣ ባዶብ ጀሬት ምን ገብእ፣ ሸዐብ ወዴሽ ሐብሬ እግል ለሀቦ ሊከ ቀደመት። ቃእድ ፖሊስ አቅሊም ግብለት ምስል ሸዐብ ምዴርየት ደቀምሐረ ማለ ሰሚናር ወዳ። አምሪካ እግል ጠያረን ዩክሬን ተእሂል ጣይራት ሐርብ ክምሰል ተህይብ ሐበረት። ባንከት ቱርኪ ዐደድ ወለድ ደውለታ ክምሰል ወቀለቱ ማለ 24 ኦገስት ሐበረት። ሕኩመት ዮናን ዲብ ነድበ ዐዳ ሸክ ለወዴት ዲቦም ዲብ ሐን መራቀበት አቴቶም። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ አዜ ምድል ህሌና ተፋሲል አክባር እግል ነቀድም እግልኩም ቱ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ ሰሪል ራማፎሰ ዮም ሐቆ ድህር እት መዲነት ጆሃንስበርግ ሀድገው። እለ ዕላቀት ክልኢተን ለደውለት እብለ ገንሕ ክልኢቶም ሜርሓት እት አተረዶት ዕላቀት ኤርትርያ ወግብለት አፍሪቅያ እተ ክምሰልሁመ እግል መንፈዐት ክልኢቱ ሸዐብ ወምኑ እንደ ሐልፈ እትለ መጽእ ወክድ እብ ገበይ ውቁላም ሰብ ሰልጠት ዝያድ ዲብ አተረዶቱ ክምሰል ልትከደም ዲብ መፋሀመት ባጽሐው ከህለው። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ሰሪል ራማፎሰ እለ አህምየት ሕበር ለቡ ናይ መንጠቀት ወቃረት ጋራት እትለ ወደው ህድግ፣ ናይ ሕበር ዐቦት ሸዐብ እግል አከዶት ናይ ዕላቃቶም ወመዓወነቶም አሳስ ክምሰልቱ እንደ ዘክረው፣ እትሓድ አፍሪቅያ ወብሪክስ እትሊ መጃል እሊ ሰኒ እንደ አተረደው እግል ልሽቀው ምህም ክምሰልቱ ወእሊ እት ፍዕል እግል ልትርኤ አትሓደሶት ናይ እትሓድ አፍሪቅያ ወአደቀቦት ዐደድ አንፋር ብሪክስ ክምሰል ለትሐዜ ፍህማም ህለው። እብ እንክር ኤሪትርያ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወሰፊር ኤሪትርያ ዲብ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ አሰይድ ሳልሕ ዑመር፣ እብ እንክር ግብለት አፍሪቅያመ ወዚረት ካርጅየት ሚስ ናሌዲ ፓንዶር ሐድራም ዐለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወምስሉ ለጌሰ ልኡክ ምን መዲነት ጆሃንስበርግ ሐድ 30 ኪሎ ሜትር እንደ ሬመት እት ለትረከብ መአሰሰት ቴክኖሎጂ ብናእ ሃይድሮፎርም ጀውለት ወደው። እለ መአሰሰት እለ ሕድ ለልትጻበጥ ጦብ ክምሰልሁመ እግል ምድር ቤት ወንሑስ ለገብእ ተርኒክ እግሉ ለሸቄ ማሽነሪታት ክምሰል ህለ እተ ወእሊ ከሳር እስመንቲ ወተንዲኖ ወዝንክ ክምሰል ለነቅስ መስኡሊን ለመአሰሰት ሸርሐው። እምበል እሊመ፣ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ መጥመጦርላ እጅትማዕ ናይ ማርሒት ብሪክስ ወመሽርከት ላተን ድወል፣ ማለ ምስል ርኢስ ግብለት ሱዳን ሳልቫኪር ማያርዲት ወርኢስ ውዘራ ጅምሁርየት ጫድ ሳልሕ ኬብዛቦ ወወዚር ካርጅየት ጅምሁርየት ቬኔዙዌላ ኢቫን ጊል ፒንቶ ሀድገ። ለህድግ ዲብ ጠወሮት ዕላቀት ወመትባዳል አራእ ወዲብ አህምየት ሕበር ለቡ ቀድያት ለረከዛ ቱ ለዐለ። ርኢስ ኢሳያስ ምስል ርኢስ ሳልቫኪር ወርኢስ ውዘራ ጫድ ሳልሕ ኬብዛቦ እለ ሀድገ ዲቡ፣ ዲብ ሶዳን ገብእ ለህለ ሐርብ እግል ልብጠር ድወል ግዋረ ሱዳን ለአንበታያሁ ጅህድ እብ ለሔሰት ገበይ እግል ለአተላልያሁ ዲበ ለለቀድር መጃላት ሀድገ። ምስል ወዚር ቀድየት ካርጅየት ጅምሁርየት ቬኔዙዌላ ለገብአ ህድግ ህዬ፣ ዲብ አተረዶት ዕላቀት እቅትሳድ ወስያሰት አግደ ህዬ፣ ዲብ መራሕል እዲነ ለህለት ገብእ መዓወነት ወመትሰዳዳይ ለረከዛ ቱ። ቀደም እለመ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ምስል ወዚር ካርጅየት ጅምሁርየት ቤላሩስ ሰርጌ አሌኒክ እሊ ለሸብህ ቀድያት ዲቡ ክምሰል ሀድጋ ልዘከር። ውዛረት ሐርስ ዲብ ዐድና፣ ዛህረት ዐንበጣ ባዶብ ጀሬት ምን ገብእ፣ ሸዐብ ወዴሽ ዲብ ባካቶም ለልትረከብ መክተብ ሐርስ አው እዳራት እግል ለሐብሮ ሊከ ቀደመት። ዲብለ ሐልፈ አውርሐት ዲብ ዐድና ለትፋራዕ ዐታብ ሳድፍ ለጸንሐ ሽብህ ገሽለት ዐንበጣ ባዶብ፣ ፈድል መዓወነት ሕበር ናይ ሰብ መቅደረት ሐርስ፣ እዳራት፣ ሸዐብ ወዴሽ እትለ መደት እለ ፈርሀት ክምሰል ኢህሌት ሐቆለ ሐበረት፣ ምናተ ዲብ ድዋራት ብዙሕ ናይ አቅሊም ጋሽ ባርከ ልትርኤ ለዐለ አንበጣ ዕጨይ እግል ራቀቦት ሰብ መቅደረት ወሸዐብ ዲብ ሽቅል ትሩድ ክምሰል ህለው ሐበረት። እብ አሳስ ሸሬሕ መርከዝ ሐብሬ ሓለት ጀው ኢጋድ፣ ክምሰልሁመ ሐብሬ እድንያይት ሙነዘመት ነብረ ወሐርስ እትለ መደት እለ፣ ዲብ ብዝሐት ድወል ናይ ቃረት አፍሪቅያ፣ እብ ፍንቱይ ህዬ ዲብ ድወል ግዋሬ ዛህረት ዐንበጣ ባዶብ ክምሰል ህሌት፣ ውዛረት ሐርስ እስክ ዔማት አክባር እትለ ነድአቱ ሐብሬ አፍሀመት ከህሌት። ውዛረት ሐርስ እትለ ሐብሬ እለ ወሓድረት ሓለት እንደ ረከዘት፣ እግል ትሳድፍ ለትቀድር ዛህረት መዐደይ ሕዱድ ገሽለት ዐንበጣ ባዶብ እብ መዓወነት ሕበር እግል ጋብሆቱ ለተትሐዜ መዳሊት ትወዴ ክምሰል ህሌት ሐቆለ ሐበረት፣ ሸዐብ እብ ዓመት ሐረስቶት ወዴሽ ህዬ እብ ፍንቱይ ዛህረት ዐንበጣ ሳዳፋ ምን ገብእ እብ ሸፋግ እግል ለሐብሮ ተሐሰበት ከህሌት። ቃእድ ፖሊስ አቅሊም ግብለት ኮሎኔል ዘሚካኤል ተክልያ፣ ምስል ሸዐብ ምዴርየት ደቀምሐረ እት ዮም 24 ኦገስት ሰሚናር ወዳ። ዲብላ ዝያድ 900 ሸዐብ ሻረከ ዲቡ ሰሚናር ኮሎኔል ዘሚካኤል፣ ፖሊስ እምበል ሰዳየት ናይ ሸዐብ፣ ሸዐብ ህዬ እምበል ሀለዮት ፖሊስ ማሕበራይ ሕሽመት ለቡ ሰላም እግል ልአክድ ክምሰል ኢቀድር ሐቆለ ሐበረ፣ ዲብ ምዴርየት ደቀምሐረ ዲብ አወላይ ሰር ሰነት ናይ እለ ሰነት ጎነ 95 ጀሪመት ወ137 ዐገብ ክምሰል ጀረ ሐበረ። እት አቅሊም ግብለት ለጀረ ጀራይም ወዐገብ እብ ዕምር ወጅንስ ተውዲሕ እንደ ቀደመ ህዬ፣ ዲብለ አቅሊም 617 ጀሪመት ወ1439 ዐገብ ክምሰል ጀረ፣ ምንላ ዲብለ ጀሪመት እንደ ሻረከው ለኢትረከበው 134 ለ40 ምን ምዴርየት ደቀምሐረ ክምቶም ተውዲሕ ሐቆለ ቀደመ። ስካን ምዴርየት ደቀምሐረ ክምቶም እንደ ሐበረ ህዬ፣ ስካን ምዴርየት ደቀምሐረ ሰብ ጀሪመት እት ፍንጌሆም ክምሰል ህለው እንደ ፈህመው ዲብ ፈደሖቶም ዶሮም እግል ለአግዱ ትላከ። ሙሽተረከት ለሰሚናር ህዬ፣ ዐደም ፈሀም ጀሪመት ሰበት ጀሬ፣ ፈዛዐት ሸዐብ እግል ተዕቤ ፖሊስ እብ ትሉሉይ ሰሚናር እግል ሊዴ፣ ጀራይም ወዐገብ ለጀሩ ምስላ ጀሪመት ለልትመጣወር ቀራመት እግል ትግበእ ዲቦም፣ ከወኖት ፖሊስ ሙጅተማዕ ፍገሪቱ ለተአትናይት ሰበት ተ እግል አደቀቦተ እግል ልትከደም ለልብል ወአራእ ብዕድ ቀደመው። ዲብ ደንጎበ ምዲር ምዴርየት ደቀምሐሬ አሰይድ የማነ አበራ፣ እምበል መሻረከት ሸዐብ ዐውቴ ታመት ሰበት ይህሌት፣ ሸዐብ ሀመሌ እንደ ሸነከ፣ ምስል ፖሊስ መትዓዋን ዲብ ሰለሞቶም ዶሩ እግል ለአትምም ትፋነ። ዲብ ለትፈናተ ድወል ለነብሮ ኤረትርዪን እግል መርዓየት ወዓይላት ሹሀደ 15,220 ዩሮ፣ 10,800 ክሮነር ወ30,000 ናቅፋ ትበረዓት ክምሰል ወደው ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ሐበረት። ለትበረዓት እብ መሕበር ሕልናዊ መኸተ ለልትአመሮ ስካን ጀርመን እት ረአስለ እት ሰነት 2022 ለጸብጠዎም ስስ ዓይላት ሹሀደ እትለ ሰነት እለ እብ ተውሳክ ዐስር ዓይላት ሹሀደ እግል ረዓዮት 6,750 ዩሮ፣ ስካን ኑርንበርግ ወድዋረ ጀርመን ሐምስ ዓይላት ሹሀደ እግል ረዓዮት 2,880 ዩሮ፣ ዲብ ሆላንዳ ለነብር ኤረትሪ ክልኤ ዓይላት ሹሀደ እግል ረዓዮት 1,440 ዩሮ፣ ብዕድ ዲብ ሆላንዳ ለነብር ኤረትሪ ሐተ ዓይለት ሽሂድ እግል ረዓዮት 1,440 ዩሮ፣ ብዕድ ኤረትሪ ዲብ አውሮጳ ለነብር ሐተ ዓይለት ሽሂድ እግል ረዓዮት 720 ዩሮ ትበረዐው። እምበል እሊ፣ መሕበር ኤረትሮ ጀርመን እት ክል ሰነት ሰለስ ዓይላት ሹሀደ እግል ረዓዮት እግለ ነስአ መባደረት እብ አተላላይ 30,000 ናቅፋ፣ መሕበር ቢን ኦክቶበር ስዊድን ህዬ ሐተ ዓይለት ሹሀደ ክም አበርከተው ሐብሬ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት አሸረት። ቀደም እለመ መሕበር ሹዕለ ኖርወይ እግል ረዘቆት መርከዝ እማነት ሹሀደ 10,000 ክሮነር ኖርወይ ብሩር ዓም ክምሰል ዐለው ልትአመር። ሓይሳም ሙታብለትነ ስክ እለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። እግል ዩክሬን ገዛፍ ሰዳየት ዐስከርየት ትወዴ ለህሌት አምሪካ፣ እግል ጠያራንላ ደውለት ኤፍ 16 ለጅንሰን ጣይራት ሐርብ እግል ሰወጎት ለለአቀድር ተእሂል ክምሰል ተህይብ ሐበረት። ዴንማርክ ወሆላንዳ እግላ ጅንስ ናይ አምሪካ ላተን ጥውራት ጣይራት ሐርብ እተ ሐልፈየ አምዕሎታት ቅሩብ አስክ ዩክሬን እግል ልንደአሀን ክምሰል ቀረረያ ልትዘከር። እግለ ሰዋጌን ለሰደ ተእሂል ምነ መጽእ ወርሕ ሴፕተምበር ዲብ አምሪካ እግል ልግበእ ክምሰልቱ ህዬ መክተብ ድፋዕ አምሪካ ፔንታጎን ሕቡር ህላ። ለተእሂል አስክ ሰማን ወርሕ እግል ልንሰእ ክምሰል ቀድር ለሐበረ ፔንታጎን፣ ዮናንመ ዲብለ ተእሂል ክምሰል ትትሰዓድ ሕቡር ህላ። ነዲ ናይለ ጥውራት ጣይራት ሐርብ ዩክሬን ዝያድ ክምሰል ልትኬለም ለወደ ክምሰልቱ ለሐበረ ርኢስ ቭላድሚር ፑቲን፣ ደውለቱ እግል ደውሸሸተን ምስዳር ክምሰል ነስእ ሕዙር ህላ። ሩስያ፣ ምንላ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አስክ ዩክሬን ነድአሁ ለህለያ አጽዋር ለበጽሐ በረ ምን ሽቅል ክምሰል ወዴት ተቃሪር ለአፍህም። ትርክያ፣ በንከት ምግባይ ናይ ቱርኪ ዐደድ ወለድ ደውለታ ዲብ 25 ምእታይት ክምሰል ወቀለቱ ማሌ 24 ኦገስት ሐበረት። ለምስዳር እግል ኬሳት እንደ አትናየትከ፣ እዙይ ለህለ እቅትሳድ ደውለታ እግል ተሓሶሴ ክምሰል ቀድር ሕኩመት ቱርኪ ጌማም ሀይበት ህሌት። ምናተ ለቀራር ዐደድ ሀጎጋይ ለለዓበ ሰበት ቱ፣ ዲብ እቅትሳድ ለለአተልየ መደረት ቀላል ክምሰል ኢኮን፣ ሰብ መቅደረት ናይለ መጃል ለሐዝሮ። ዐደድ ሀጎጋይ ዕምለት ሊረ እብ ዶላር አምሪካ፣ እተ ሐልፈ ወርሕ ጁላይ ሐድ 48 ምእታይት ክምሰል ባጽሐ ለሐበረ ተቃሪር፣ ዲብ ሰልፋይ ርቡዕ ናይ ሰነት 2024 ዲብ ሐድ 60 ምእታይት እግል ልትወቀል ክምሰል ቀድር ልትጌመም። እቅትሳድ ብዝሐት ድወል አውሮጳ፣ ፍንቱይ ሐቆ ደህረት ቫይረስ ኮሮና ወመትአንባት ሐርብ ዩክሬን እብ ክቡድ ክምሰል ደመረ ልትሐበር። መትሐምራግ ሓለት ጀውመ ክቡድ ኢመስኩበት እቅትሳድ ለአተሌ ክምሰል ሀላ ሰብ መቅደረት ሕዙራም ሀለው። ዲብ አክር ዩናን፣ ሕኩመት ዩናን ዲብ ደውለታ ጃሪ ለሀለ ነድ ድባዕ ክምሰል ለአትባገሰው ሸክ ለወዴት ዲቦም ዝያድ 80 ነፈር ዲብ ሐን መራቀበት እቱተም ህሌት። ለዲብ ቅብለት ሞዳ ጸሓይ ናይለ ደውለት ጃሪ ለህለ ነድ በርናምጅ ክምሰል ገብአ ለሐበረት ሕኩመት፣ ብዕዳም ሸክ ለገብአ ዲቦመ ዲብ ሐን መራቀበት እግል ተአትዮም ለሽቁል ክምሰል ተአተላሌ እፍህምት ህሌት። ለተሐን መራቀበት ለአተው ሰብ ጀሪመት ለገብአው ምን ገብእ ምስዳር ትሩድ ክምሰል ልትነሰእ ዲቦም ተቃሪር ለአፍህም። እብላ ብቆት አስክ እለ 20 ነፈር ክምሰል ሞተው፣ ዲብ መምተለካት ወድዋር ህዬ ደማር ክቡድ ክምሰል ጀራ ተቃሪር ለአፍህም። እብ ሰበብላ፣ ልሳዕ ዲብ ሐን መራቀበት ለአተ ነድ ድባዕ፣ ዐስሮታት አላፍ ምን መሳክቦም ክምሰል ገዐዘውመ እሙር ህለ። ለብቆት ዲብ ዮናን ሐቆ ሰነት 2006 ለዐበ ከሳር ናይ አዳም ወመምተለካት ለአጅሬት ክምሰልተ ተቃሪር ለደውለት ለሐብር። እትለ መደት እለ፣ ዲብ ብዝሐት ድወል ሐፋነት ሞጅ ለሰበበዩ ብቆት ነድ ጃሪ ክምሰል ህላ ልትአመር። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግልዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ ግብለት አፍሪቅያ ምስል ርኢስ ግብለት አፍሪቅያ ወተክምሰሎ ሜርሓት ወውዘራ ድወል ሀድገ። ዲብ ዐድነ ዛህረት ዐንበጣ ባዶብ ጀሬት ምን ገብእ፣ ሸዐብ ወዴሽ ሐብሬ እግል ለህቦ ሊከት ቀደመት። ቃእድ ፖሊስ አቅሊም ግብለት ምስል ሸዐብ ምዴርየት ደቀምሐረ ማለ ሰምናር ወደ። አምሪካ እግል ጠያሪን ዩክሬን ተእሂል ጣይረት ሐርብ ክምሰል ተህይብ ሐበረት። ባንከት ቱርኪ ዐደድ ወለድ ደውለታ ክምሰል ወቀለቱ ማለ 24 ኦገስት ሐበረት። ሕኩመት ዮናን ዲብ ነድ ድባዕ ዐዳ ሸክ ለወዴት ዲቦም ዲብ ሐን መራቀበት አቴቶም። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግልዮም እዱልያሙ ለዐልነ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ